Assalamu aleykum. Eyi, neɗɗam. Mbaɗa tampere? Nice. Aɗa selli? Alhamdulillah. A wayama? Machallah. Aɗa selli kam? Simna, simna. Mbaɗa tampere? Machallah. Wona selli? Jam tan. Jam wala kam? Alhamdulillah. Yimɓe galle mbaɗi? Jam tan. Yimɓe celli? Machallah. Jam tan. Jam tan. An, neɗɗam wayri yiidem? Non, walla mi sinna ɗam. Ɗum ɗo rek. Billahi. Ɗe balɗe fof min ngona birika, kono min mi yiyata, min mi annda fof ko woni. Ah, non, min de gayen, joni ko ni rek quoi. Non. Joni kay gayen. Affaire ko waɗi sotti rek. Wallahi, boyji ɗi fof mbaɗi yiya ɗumen, kono an ɗe balɗe moƴƴo, mi natti yiidem, hay nane mi namdi ma Abou Diop, mi wima holto ngonɗa, kono wi kam o yiyani. Non, ɗum wona haydara neɗɗam gayen. Ɗum ko haydara neɗɗam. Non, maaro kay tan wuƴugol ngala, yamo genam. Non, haalan fof de, haalan fof billahi. Non, haydara de. Non, haalan fof. Non, mami explique quoi, ata tan ka gaynam quoi. Heɗo, aran min ma ken sehilaɓe quoi. Wallahi, Allah waɗi. Somi jooɗima instant goto mi ƴeewimama rek, mi andat moy loolu quoi. Wallahi. Te an jirmami na wonani e forme. Saɗa jogui ko mouvement walla gueɗe mbaɗe noon, haalnam quoi. Ah, neɗɗo quoi. Mami haalani quoi. Ah. Aɗa andi pa goto nan ɗo e wuuro ngo, leggal ngal ni mbiya, mo tampinimi trop. Mo tampinimi trop, trop même. Joni, ko ni wayata? Holon pa hen? O pa o ko ɗo woni quartier o ga. Wani ɓaleejo bar mo giri baɗa mandilo ni quoi. On pa de mi anda ɗum nenen. Boy, pa aɗa andi wol bayel, bayel goyri ni. Aɗa andi pa o. Pa keɗo dakkunaso rek. Pa biyon hol affaire bandi bandi, anda mi ɓuri wonde bandi. Joni noon ko woni? Pa o ko ni yayi. Affaire o ko ɓooyi, histoire ɓooyɗo. Mais joni ko fof goppinimi quoi. Joni a wawi joni ɗum ɗo rôle goto, ko feere wootere. Eyi, haalan ka neɗɗo, ko mbiɗa fof taw mbaɗa wawi ɗum wadde kay, inchallah mi darata e wadde. Joni ko ni mbaɗamtama, pa yahata galle mabɓe mbiya jikki sehil ma ceerno. Sa yeehi mbiyama noon, gaddamo local to, mi waɗama ko soofi. Eyi, ɗum rendinta men boy. Mais a wawa waɗande min ɗum? Billahi wallahi ɗum mbaɗa wawi ɗum mais wadde gise gabti rek. Non. Eyi, mo. Waaw. Min de gan wayru ni yiidema rek mbimi mata mami rew ɗo quoi. Te ko kalɗa kam watti hen haqqille. Inchallah. Joni noon mo jogino haaju. Joni mami rew ɗon après mi continue haaju jam quoi. Inchallah. A jarama boy, mi weltima. Weltima, weltima. Ya, noon quoi, gise. C'est bon de. Weltima no fewi. Bon, inchallah. Jarama. Yo yaw rek. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Père. Aha. Waɗa tan? No mbaɗɗon? Aɗa selli? Oɗon celli? Jam tan kay. Jam tan. Jam bolo. Tabarkalla. Waɗa tan? Yimɓe galle? Aɗa selli? Eɓen celli? Jam tan. E jinnaaɓe? Jam bolo. Eɓen celli? Jam bolo. Mawɗum ni. Mbaɗa ɓam? Tabarkalla. Aɗa selli? Machallah. Tampere galle? Mawɗum ni. O tampere ene wonda no fewi. Ene wonda no fewi. Alhamdulillah. Oɗon celli kam? Machallah. Yimɓe galle fof celli? Tabarkalla, wallahi ɓe jam. Mawɗum ni. Machallah. Alhamdulillah. Jam bolo kay. Tabarkalla, machallah. Mawɗum ni. I baba. An ɗeɗo balɗe ɗe mi nani no woodi tampinɗomo ɗo e leegal ngal seeɗa. Kuɗaɗo, kuɗaɗo Allah, kuɗaɗo, kuɗaɗo, cukalel o, cukalel. So Allah, somi duwanimo tan o mayat. A cukalta ko so ba? Somi duwanimo tan o mayat. Ɗum kay ala halani. Somi duwanimo, ni fata kay. Ni fata. Maaro de ko tampinɗom? Woro, o cukalel tampini kam. O cukalel ko waɗi kam ko. Somi duwanimo tan o mayat. Aɗa min ka babam. Te kan mbaɗa jogi hen feere. Wallahi ko Allah waɗi ɗum. Allah waɗi ɗum. Te kan mbaɗa jogi hen feere. Jogi hen feere kan ari yidde walludema. Ewoy. Joni ngel ɗon cukalel tampingel men. Mbaɗa jogi ceerno. Bawɗo tan halkudema. Tan ha cakke nawama o wasa fontade mo gongol lawol. Mbeɗa ala doole wawde fiyde mbo tan mbasen jaade. So mbaɗa wawno kay mi arta mbaɗa wima mbaɗa jogi ceerno. Ronkande mo kay ɗum waɗi kam arde min hoore ma. Ɗum de ene hawni. Eyyi, joni kam jonde ala hen. So tawi min kam kala ko cukalel ngel, kala no halkirto mbeɗa yiɗi. Mbimi kay taw tan ko ceerno nawatmami ɗo. Ɗum kay kala ko jiɗɗa no woodi. Yo wat fata tan, ko jula wiyata ko fata. Sa welama huwata o sofata. Yo wat fata. Mbimi ɗum kay jonde ala wadde. Eyyi, ba wadde gummen. Ɗum kay jonde ala. Ceerno mbeɗa woɗɗani ɗo de. Ala woɗɗani. Woɗɗani. Ɗum noon jonde ala. Ɗum noon. Eyyi, ɗum noon. O cukalel kay. Somi duwanimo tan o mayat. So Allahu lamɗo jaaɓi. O tan tampinima o. Eyyi, ɗum noon jeyi. Juumande elle ko ɗo wonatno. Wallahi. Ceerno, mata min dérangeanimo di. Assalamu aleykum. Aleykum salam. No mbaɗɗon? Baba yetto. Bisimilla ma. Oɗon celli, ceerno? Jooɗo. Moƴƴi. Ɗo moƴƴi, ɗo moƴƴi. Bismillah. Ewa, mawɗum. Machallah. Alhamdulillah. Machallah. Tabarkalla. Ar, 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 ba. No sehlani? Ar, ar. No machallah. Bandiraɓe? Alhamdulillah. No koreji? Alhamdulillah. Wenceni? Machallah. Mawɗum. Jam tan. Alhamdulillah. Jam tan. Nayɗi? Machallah. Baali ɗi? Jam tan. Wenceni? Alhamdulillah. Jam tan. Alhamdulillah. Masagoji men? Alhamdulillah. Mawɗum ni. Alhamdulillah. Tabarkalla. Machallah. Machallah. On ngara jam? Alhamdulillah. Ewa, baba. Min de ko oɗo musidɗo mbiyatno ma. Ah, ko mi oɗo musidɗo de. Eyyi, oɗo musidɗo mbiyatno ma. Ngara kalnama caɗeele ma ɗe fof. Eyyi. Jooni noon, omo ni arani. Wallahi. Haalanmo caɗeele ma ɗe fof, inchallah, so Allahu lam jaaɓi. Ewa. Anne yo Allah waɗe ma barke. Amin. A jaaraama no feewi. A jaaraama no feewi. Mbaɗa mbawa. Jaaraama, inchallah. On jaaraama. Inchallah. Bisimilla, musidɗo. De no mbaɗɗa? Ah, machallah. Min de cukalel gooto na yerƴini nguurndamam ɗam. Cukalel ngel na haljini kam e aduna o. Mi waawata yaade jama Allah e oɗo cukalel. Mi waawaa yaade grand place uji. Jooni kam keɗɗiimi ko galle tan. Cukalel ngel bonni nguurndamam. Eyi, ɗum noon njiɗmi ko yaa waɗanam cukalel ngel. No halkirtu ni tan, yo halko tan. Yo halko. Cukalel ngel yo halko tan. Inchallah. Ko jula wiyata ko ni fata, yo wat fata tan. Eyi. A nani? O wi yo cukalel ngel halko. A nani? Ko kanko piyammi haa para cukalel ngel hakka. Goɓɓe e tonke e ceinture. Ceerno o, mi nanndiri. Ɗo alaa hultaare. Ɗo kala ko kaalɗa, kala ko haali ɗum waɗeɗa. Mi wi ko jiɗɗa ko cukalel ngel halka. En tant que a addaani ngel waɗde. Ɗi fof waɗe ma haa para. Ɗi fuɗɗo yiide tintiki muuseki. Te so waɗaama ma, janngo inchallahu rabbi sa fotti e maggel, so a yiya maggel engel tuggi walla engel wayno ɗaalil ni, engel yaandi o, arta ɗo mbiya ceerno on a goonga. Eyi, bisimilla. Hey, hey, hey. Yo, yo, la ilaha illallah. Ko ni safara we. Uy, hey, gablo. La ilaha illallah. Hey, hey, yoni, yoni, yoni. Halkude, yo yon hankadi. La ilaha illallah. Moƴƴi. La ilaha illallah. Moƴƴi. Hay sa moƴƴani. Inchallah. Ko hay. Inchallah. He, he, he. Inchallah. Vraiment. Ana keɓirɗa ni? Ah. Mo heɓa ko ɓuri ɗum. Yo ɓurat ɗum. Ɓurat ɗum. Yo ɓurat ɗum de. A malaama. Magi halko. Hooro, min de mi halkiima. Avant mo halko kam. Ah. Min de mi halkiima. Bisimilla hankadi. Eyyi, joni kam, joni ceinture o. Eyyi. Hankadi ndewdiri. Yo Allah newnu. Eyyi. Jaara.